سیٹا، من انشاءاللہ گاڑیے گروں۔ شریں گاڑیے۔ اے سیٹ سجمیں چیزانی کلیت مرچی منی کیسگ ءَ انت۔ سیٹا، من گاڑیے گروں، شوک شوکیں، برابریں، شمارا درستاں سوار کنوں۔ بلے وتی آیوکیں وہداں مشموشے، شما اے سیٹ ڈولا مبے، عبرتے بی پہ شما کہ دگہ بری وتی جند ملک ءَ حرام واری مکنے۔ شریں؟ ابا، دیما ما نندوں۔ تا چہ نندوں، من نندوں۔ ما نندوں۔ ارے دیرا، تا مچ کسترا ئے۔ ما نندوں۔ ارے دیرا۔ سنجل، باز باز مکہ، جنونے۔ تا من جنے۔ دیرا۔ چون اش من جنگے؟ چلو، اچھا، شریں چکے۔ مارا نزیبی دہلی شاہی، شاہ ہماہاں چہ بندرا شاہاں۔ سیٹ ہما پیسرا سیٹاں۔ چون ماییں بے چمپلاں، کتانی سیٹی براہی۔ شما بوشتے، صبرا دارے، مہدارے، ہر با گاڑی آرت، یکے دیم کرا، یکے پوشتا، آ ٹیم ما ارادہ کنوں۔ نہ شما پیسر چہ ما یکے دیما سوار بی، یکے پوشتا، گڑا من کجا نندوں؟ شریں چکے شمارا، اللہ زانتا ہر کانٹ پر نہ کتا۔ اللہ زانتا ماری شماری غریب کتا۔ چو یہ وڑا بیں چو وانگو یہ، پمیشکا یہ مہلوکا سوب کتا کہ کال کسا کا پہ حرام واری سجیں زندگی اڈ کن تو مارا شمارا پولی تو۔ چاچا، ماچی نہ دیرے، دیما ما نندوں۔ پدا پنو اگر۔ اچھا، آتا۔ پلینڈو، پدا پیدا کن۔ ہاں، سیٹ گوانکو بوتا نشکی ہم چکا واش گپی کنے۔ بچہ پلینڈو، تو مرچی لٹ باکوٹ آکا کہ منی جنگ ء برو پلینڈی ء کن جہان رام بی۔ تئی سیٹ ء سجیں مہلوک زندگانی حراب کتا، کس گلو نہ۔ تئی سیٹ گوانکو من زورتا ادا پہ گستاہی آرتا، پہ تئی سیٹ رازان پاش کنگ تو کت، تا چمو دا ودی مچیا تورما جہلا دا لٹ باکوٹ لٹ منا بجنے۔ احمقی بے شعور نہ ورے۔ ترا روچی کے موش شہمات لگا دیار نہ کہ دیگ وران تا یہ کرا کرا۔ وتی رائے ندی تو گورا گار کتگا پہ من جنگ واسطہ۔ نوکی درے گپت پیدا کہ من جنگ، ہاں؟ گوش متی بہرام باز کن۔ بزاں ترے رندا تا پہ منی گوانکو رندا۔ برو سیٹے رندا بے پہ گوانکو رندا پوت پہ وقت پر سے ہوئے۔ جائے وتی شہر رے نوگلا۔ گیٹ تی داستا چے موقع درا گرون ڈیلے وقت شما رندا مان دارو۔ جلدی۔ بچہ بیا وتی پلینڈوکا برے۔ وتی پتا بگو وتی پلینڈوکا کو شما را رحمت ہر بکے گوانکو رندا بگو وا بیا۔ کسن کنے۔ گرم وت شما را جنون دین مان دار ہم تو ہوش گرے کوٹے۔ جای حق کے بجائیں سیٹ گندیں کار۔ چوکا بیا کجا شما؟ بیا، بیا چوکا، بیا چوکا۔ بچہ۔ بیا منی بیڈا توشے موش بدنی۔ تیر بیتے ما۔ ونی پلینڈوکا۔ بیا۔ بچہ، وہی، یہ گوشو کنچ ونی نے۔ بچہ، تا ہمساہگ چوکا ہے؟ نین گو، نین گو، نین، نین، شارے چوک، نین۔ تا یہ روچی دار دے ورے۔ ہاں۔ چوکا من بیڈا موش تے بجنے۔ شپت دل بان کپتا۔ او، ہو، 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 ہو۔ بجن ساک جی چاپنی ہم گوت۔ یہ پلینڈوکا کارے کو مرچی۔ میں دل بند پیریں۔ رگی ٹگلتی ہے نا۔ ساک، ساک، ساک۔ چکاں۔ انشاءاللہ یہ پلینڈوکا۔ اما واش رو، چه رای پر کنم۔ ہنچو، ہنچو، ہنچو۔ جاکای شیر چوک، شما شیر۔ انشاءاللہ من دیمتر آیوکیں وہداں شما را دگہ جای کارمرز کنوں۔ چینچو کار ہرابی ہمیں ملک مردماں گندیانا کتا، اشان پہ دست شما را من شر کنایانوں۔ انشاءاللہ شیر چو شیر بینا۔ سلام بجان یہ شورا۔ مرچی منی گوانکوا 15 روچ ہے۔ مرچی آخر روچ بیتا کہ من برو ثبت احوال سجلا بگرو نی من جریمہ کن۔ یہ کم با امضای نکن، برے من گوانے را آئی ہوٹل، برے من آئی لوگا دفتر بین۔ او پوشے دیر، من دگہ پوشی ہے تو من پرواندے پا درگا۔ یہ کلام آجتا، یہ کلام دے کہ امضای نکن، شامنا کو، شامنا رسوا کتا۔ آئی گرارا گوشی منا دانی بدے۔ ایشی گورا را گوشی مور آیا گوں۔ یکے ء اودا درس دئیگ ء، پدا اودا انچو رایا را۔ من نزانوں یہ دفتر چی واسطہ جتا۔ من یک گوانڈکیں امضای ما عذابیں واللہ۔ من نزانوں نی چی بکنوں۔ ساحر بچا یارانے ہاں۔ انگا شناسنامے حق نہ۔ ما وہ حیران کتا چطور بکنوں، کئی گورا بروں، کجا دلا بکنوں۔ سلام علیکم۔ علیکم سلام، واجہ شورا۔ ڈاکٹر واشن؟ تو؟ چون تر گراؤنڈ کا ہے؟ ما گراؤنڈوں نا، شما منا کوئی ہما منی چیئے، منا کونے تا کو کرو، وایا کونے کو۔ ما چیئے بلے چیئے بابا چیئے؟ یا ما سجلائے گے نا۔ ما شکر تو دئی منا چیز گانگزار گورا، گانگزار نکا۔ کون تئی گورا توی نکنے، ما بازگوں نی منا ثبت احوال جریمہ کن، شما چو مکنے۔ چوشیں ظلم ما مکنے، ما بازگوں۔ آئی گورا است گوشی من دانی بدے۔ دکان تئی گئے؟ دکان او اول واجہ خدای گے، پد منی گے۔ ماشاءاللہ تو چونی دکان ہے ہوا۔ آو نا ما کاشتا نا۔ یار نے دکان یہ یار۔ کار وہ نبی۔ یار، یار۔ سجل بی سجل کار انچ کے کار ہے نا۔ تو گانگزار کہ را نشتگا، تو گانگزار داتی امضای کتگا۔ بلے من گانگزار گورا نشتگوں۔ ما چیچو برا شتگوں، آپسو منا برنچی دے 20 کیلوی۔ برنچی وہ 20 کیلو میلیونی شتا، ما میلیونی ادا بھی دیوں۔ چور وانا زور میں، ادا شیاران چیچ کن۔ 400 ہزار۔ دیگه میلیونی ما بدیوں، مکه گانگزار۔ دل شما را آورت کہ امضا زر بگے۔ شما چیا مارا مصیبتا دور داتا؟ کمو رحم کنے، خدای ترسے شمارا بی بی کم باکاں۔ شما سر بچان، برنج ہستیں 50 کیلو باسمتی شاید انت کہ را؟ ہستی ہستیں واجہ، بلے یہ پاکستانی ہے، انڈیا نے گران قیمتا واجہ شورا، ہستی آ۔ 50 کیلو ہیں؟ آو، 50 کیلو خالص۔ باسمتی ہے، پاکستان ہے؟ پاکستان ہے، انڈیا ہے نا، پلاسٹک کی نا۔ ہاں، وہ پلاسٹک ما وارتا کہ میں میدان نبی۔ میدان نبی، ہاں۔ میں میدان نبی گوڑا دو دانا۔ من شان برنج دو دانا روپیہ گیشی من برم کو بلے ما بچکا دیم تے ہاں۔ بیا، تو بیا تو پادا تو پورو سیری موٹر وارتا۔ ہاں۔ بیا شکایت کا گیری۔ گرین۔ آو۔ کدا؟ او۔ یہ وجہ ڈال ہے۔ یہ ڈال ہے؟ یہ ڈال ہے۔ ترا انبار دیگه یا انبار؟ انبار کو دیگه کی ہوئی ٹانگ کو۔ بس. شاید. یہ پیکنیک، نوکیں پیکنیکا پُر کنا نا. یہ نہ پُر کنا کہ لوگا. ہمے پُر کناں، زحمت اِنت، بتا شوم پُر کناں بلے شرّیں. یہ روگن 20 کیلو اِنت. یہ 20 لیتر اِنت یہ. 20 لیتر اِنت؟ ہاں، یہ سالاتی ماشینا بس اِنت. یہ ماشین نا، وارگی من لوٹاں. ہاں، وارگی، وارگی، ہاں، 3 لیتری ہے، بات، 5 لیتری ہے. بیار کن، بیار کن، دیکاں بیار کن. ہمے شلنگا، یہ چنت متری، ہمے شلنگ؟ شلنگ 50 متری. بس برای ہمے شلنگا بیار کن. بستہ ءَ بیار کن. شرّیں شلنگ اصلی اِنت. پرچا ماش بری واجہ مکرشان پدا من لوگ بند کن. ساختمان سرا برگی گے. لوبیا شرّیں نا؟ دو بستہ لوبیا بیار کن. دو؟ ہاں، بیار کن. شما دکان ها هیچی مانده نی، بعد که به چیز. من وکی کشتا. هیچی نی مردم، چیزی بزی. من چیز، انا، شانا، یہ بوٹاں جوکی چنت؟ چو مجلسی ہاں. ایشان واجہ 400 اِنت. ہاں، اصلی اَنت. یہ بے نظر. نظر اِنت؟ ہاں، تو چیک کن. بچکو واستہ زیروں، کار والا آئے گا. جنینی چمپل چون اِنت؟ جنینی قیمت فرق کنا، 100ی یا 200ی، 300ی۔ چچی چو چوکو آسمان۔ زانت چطور ئے؟ ہاں۔ کہ من باندا دلکو راہ دئے کئے بارت، شر ئے؟ بس شر ئے، بلے تو قیمت جست نہ کن، وقتی گرانا، تخفیفے چیزے ہمچو بدے دل کہ تو زار مچے۔ بابا، تی کاغذ من امضا کنوں، شناسنامہ چوکائے گا، بیا اشان دفتر۔ تو ہمے آئی امضا اشان برے گا؟ شر ئے، تی دکان جواز کسب ہا؟ جواز کسب گروں۔ گرے یا نا؟ ہاں۔ ما شورا من دستور، ہر دکانی جواز کسب نی، باندا دکان پلم بیا۔ چٹ۔ ما وَ پنجابی بنگالی نہ، ما تی ملک مردمے منا۔ بچا، قانون کار گو ملکانی۔ بلے ما داتگا، اتکگا شہرداری۔ اصلا ہر دکان، باندا دکان پلم با مستی ہوتا۔ پلم تو را بدا، یہ بارے چیز چکائے نا، ما اگر پلم بی، دو روچ پلم بی، دو ما روز داتگا نا۔ اٹکنگا۔ دو روچ نا، ہر دکانے جواز کسب نبی، یعنی من و رئیس و شورایانی۔ 20 روچا دکان پلم، سوپری دکانے بیش، میوہ فروشی بیش، یدکی بیش، ہر دکانی من دستور داتا، باندا پلم اسٹارٹ اِنت۔ تئی دکان انشاءاللہ پلمیان حساب نبی۔ انچو نہ، ما آئیے تئی مچی ہے نا کو شورا، آئیے ما یا برنج تو ما چی لیز گیو، ترا انچو چیز دے۔ گڑا من رئیس اوں شورانی من۔ بلے رئیس ئے نا، بلے رئیس ئے۔ ہاں، مشکل نہ۔ پر اے شلنگا، 2 متر شلنگا، جوتکے بوٹا یا برنجے، دکان واجہ نہ، مشکل نہ، ما ہاں۔ من گوشاں صوبان۔ واجہ صوبان۔ من شورا واجہ رئیس۔ زار مکن، تو بیا۔ بیا، بیا۔ تو زار مکن واجہ۔ ہاں۔ ارے، تو احترامی ہا۔ نہ، نہ، تو باندا دلکو بیا بارتے۔ مارا احترامی ہا، مارا یا برنجے چیز کنے، یہ بلوانی ما۔ واجہ، بلے ایشیا امضا کن۔ پاشنبے روچا بیا۔ ہاں، پاشنبے۔ پاشنبے روچا۔ دیر بوت، من ادا جریمہ کناں۔ مبا۔ من مُہر دفتر اِنت، خدای تو من مُہر دفتر اِنت۔ یہ پوچ، من چوکا۔ واجہ باز نہ اِنت۔ یہ چنت متر بی؟ یہ توپیر دام کاشتا۔ دام کاشتا۔ مشکل نہ۔ ایشیا مکا دلکو، اشی دلکو بگا، یہ تی وتی دلکو پوچ لوٹے، شر ئے، باندا گڑا کائے تی بارتے دلو۔ شر، بلے منی کارا اشیا بکن ما باز۔ تو بیا دفتر، پاشنبے روچ بیا دفتر، بیا دفتر۔ تی دکان انشاءاللہ پلم نبی تاں من زندگوں۔ بہتر منی آک بجنا ہوتا۔ چوشیں شورا مبا ملکا، منا بزگ کو انچو چی۔ شیا کلام بدے، یہ باریں چیز چکائے گا۔ شیا کلام بدے، سجلی نبی کلام زدگا۔ چطور دمانا پرمانے کش بہ ادا کئی شو۔ برو کہ پدا میایا۔ کلام بدے، منا بزگی کو۔